Shóngshø̀ng we vpè mè nvmchvngrì svng pàmvrà dèyaq gø cúnshì we gvray mòngkà tiqyv̀ng røì nø gvray mòngkà tálv́m waí. Galati lèga 1 tut 3 ciq, pè gvray nvng nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu yv́ngkèní jejú nvng mòngzø̀lòng nàmaqí lèlúnnøng. Dvzv́r Polo nø Galatirì svng pàmvrà wa we taq, gvray nvng Yesu Kristu taqkèní jejú nvng mòngzø̀lòng lèlúnnøng wae. Galati móng taq dvzv́r Polo nv̀mlat tuqá mì nø shvngøt yà ngà we nø gvray jejú nvng gvray gvsvng mòngzø̀lòng mvshǿl angmaq svng shvngøt yà ngà. Gvray jejú lú nò nø angmaq nø jø̀ngjǿng gvray shóngwv́mshì we gønshaq tvrà taq gvray angcè tiq gǿ vpiqá mì we íe. Iwe angmaq nø shvmàn kà vsvng yùm kà tayv́ng kèní gvray ang jejú lú nò yv́ng kèní ni dvkaqshìá mì nø angmaq nø vkàngpè nvng gvzá vrúm vsv̀r we yá mì. Gvray jejú nvng mòngzø̀lòng leq lúnnøng wa nø dvzv́r Poloí angmaq svng shvmán dvgǿ ngò we taq angmaq nø gvray jejú kí rv́lshìá mì nìgø todø angmaq svng jejú yalòng lún dvzv́r mvyǿ we íe. Gvray jejú wa we nø vsvngí wan shvla pv̀n mø̀í nøngmaq nø lún màpǿì we vsvng íshà nìgø dvpǿ màrøtshaq gvray gvsvngí dvshá èza daqshà we gvrayí vzí daqshà we taqkèní lún bǿshà we íe. Dèni yalòng shø̀nò kèní nø nøngmaqí lún bǿshà we gvray gvsvng jejú wa we nø kapà rì íe. Nøngmaq nø Yesu Kristu svng ká mì we gvray angcèrì ímshà yv́ng kèní nøngmaq nø dvciq lvpat gønshaq vdá we vsvng rì ímshà. Gvray lap kèní gø nøngmaq svng nø døngman dvdut we shànshér vsvng tiq gǿ wa nø gø gvrayí ècùn bǿshà. Gvray angcèrì ímshà we taq gvrayí roq we gvrayí gar we jejú gø lú nìe. Shagóng taq zǿm dà ngì we ìshit ìgv̀n v́mlv́m aqlv́m zø̀mlv́m lv́nglv́m ìshit ìgv̀n rì gø nøngmaqí lú nìe. Shagóng taq vháng lúnlv́m dang vrv̀m taq luqtv̀m we dvbùlv́m lòng gø lú nìe. Yarì nø gvray gvsvng jejú íe. Gvray kaq ká mì rvtnø shì yv́ng kèní zuná mì we vkàngpè Yesu svng jø̀ngjǿng ang nø ngà chv́ng kàngpè íe wa kv́m bǿshà we kv́mnøt yalòng rvtnø gvrayí dvpǿ màdá nøngmaq svng èzí bǿshà we gvray jejú wa we nø yarì íe. We dèni mvshǿl yalòng kèní nvmchvng gǿ nà gø Yesu Kristu nø ngà chv́ng kàngpè íe. Ngà tvle ngà mvrà dvpvt shì yà ngì wa nø nà jø̀ngjǿng dòng mvcø̀n kèní èkv́m kvt nø nàí gø gvray gvsvng jejú èlún bǿà we íe. Vsvng ku nø lún mvdaq we jejú vtvng gvrayí angcè dvdut we gønshaq vdá vsvng dvdut we vsvng tiq gǿ èyá mì we íe. Wervtnø nà nø ngà nø yadø í we vháng vtvng we gvray gvsvng jejú lún bǿshà yv́ng kèní dvkaqshìlv́m mø̀í rv́lshìlv́m mø̀í vsvng í kadø nà svng yùm nìgø nà nø jø̀ngjǿng Yesu svng kv́m we tiq gǿ èí kvt nø weyv́ng kèní nà cílshìlv́m dvgá kayv́ng gø mà welòng nø nà dvpvt luqtv̀m we yá mì. Walòng nøngmaqí gø cíngshá ràe. Galati vsvng rìí nø wedø mvsháò rvtnø dvzv́r Poloí shvngøt kà svng cēnáò nø angmaq nø dvgá kaq svng cílshì yà ngì. Dèni nøngmaq nø wedø cílshìlv́m mø̀í walòng cv̄nshìlv́m mvshøl íe. Vrá 4 ciq 5 ciq gvrøng rølv́m íe. Kristu angí nø nøngmaq vpè nvng gvray nøt cà nò nø mvgvm màshvla we rvgaq mvpìm yabàn taqkèní nøngmaq svng shvlutlv́m rvt nøngmaq mvrà dvpvt ang góng zíshì bǿì. Eyv́ng mvgvm we rvgaq yabàn kèní nøngmaq lutshìlv́m rvtnø nøngmaq tvle ang góng zíshì bǿì wae. Mvgvm we rvgaq yabàn wa we nø vsvng tiq gǿí mvrà wà bǿà rvtnø vsvng shìlv́m lòng mvrà gòng daqì nø vsvng kaq øpmøm we svng wa we íe. Vsvng nø mvrà vl svng íá mì rvtnø lutshì mvdaq shìlv́m lòng shvrv́n waqshì rae wa we dvráí mvhumshaq í yà ngì. Yalòng nø màlíng màpó we gvray øp dvrá tiq pv̀n í yà ngì. Gvray øp dvrá yalòng vsvng í vlé yv̀ngshà rvtnø vsvng í í mvcà nì mvtáì rvtnø mvràí svng kaq øp we mvrà zìbè shì lòng vpú rà we í vsvng nø tiq mvril nø tiq mvril wedø í we lv̀ngpv̄ng taq v́l rà yv̀ngshà. Wervtnø gvray gvsvng í vsvng kaq svng chv́nglv́m mànìgø wawa dø yùlyùlcè chv́ng màshvla vlé bǿe mvshó rvt í lé wa nø gø vsvng kaq svng yùlyùlcèí shvlut màshvla vsvng kaq svng todø mvrà kèní chv́nglv́m rvtnø nø gvray øp dvrá vl dø gvray dvrá welòng svng cv̀n nø vsvng kaq svng chv́nglv́m í yà ngì. Wervtnø gvrayí vsvng kaq svng øp øp dvrá taq vl dø mvrà zìbè nø shì lòngí waq dá ngí vsvng kaq chv́nglv́m dvrá welòng svng cà nò nø mvrà màvl we gvray angcè vlòng Yesu nø nøngmaq tvle mvrà dvpvt shvwi vshor nø gønshaq zíshì lòngí vsvng kaq svng chv́nglv́m gvcvt yà ngà. Welòngí vsvng nø mvrà mònggàng kèní chv́nglv́m, shìwvt dvkà mvrà welòng kèní vsvng kaq svng chv́nglv́m, Gvray Gvsvng í wedø gvcvt yà ngà. Gvray gvcvt Gvray mvshǿl yalòng nø, Galati móng taq vl we vsvng rì dvpvt dvzv́r Poloí màshvngøt mvdaq we, màdvshvng mvdaq we mvshǿl tiq pv̀n í yà ngì. 5 ciq 6 ciq gvrølv́m íe, dvgùng gùng shv̀ng nø dvciq lvpat mvril laril, Gvrayò laqí dvr yadø laqí da. Kàngpè Yesu nøngmaq mvrà lì we vsvng rì dvpvt tvleshì yà ngì we yalòng nø, mònggàng svng shvngbe Gvray kaq jejú dǿm nø, Gvray kaq oqà wàlv́m mvtú tiqdang íe wa nø dvzv́r Poloí Gvray gvsvng dvgùng, Gvray kaq svng dvgùng zíò we kà íe. 6 ciq nø Kristu jejú taq namaq svng ègo bǿshà pè ang yv́ng kèní namaq nø wedv́ngte vpán dø èrv́lshìnøng nø, dvbùshv̀ngkà shø̀ngshang shíng tiq lòng svng ècv̀nv́mshà rvtnø ngà tøknge. Dvzv́r Poloí angmaq svng nø Yesu Kristu vdòng svng dvgóngshaq íá mì we íe. Angmaq svng nø mvrà chutna we gø angcè jǿngkvp tiq gǿ dø gø vtoshaq vsvng rì í we íe. Welòng dv́ngte ngv̀ng we dvgá pà màvl í we angmaq nø wedv́ngte ngv̀ng we lǿmrà kèní gvzá vpán dø rv́lshì bǿì. Yalòng rvtnø namaq svng ngà gvzá vtøknge wae. Ang vtiq du we nø angmaq svng nø døngman lòng mòngkàí shvngøtshaq íe. Ang mèí dvta nò we dvzv́r Polo svng angmaq shóngshì we shóngnøt svng gø dvzv́r Poloí vtinshaq íe. Angmaq nvng gvzá níshì we tiqchø̀m vsvng padø angmaq nø Kristu vdòng taq vzǿmshaq vrv́mshaq í we íe. Í we angmaq nø weyv́ng kèní rv́lshìá mì, weyv́ng kí dvgá tiqdang svng dvkaqshìá mì. Yalòng rvtnø dvzv́r Polo ngà nø gvzá vtøknge wa nø shø̀n yà ngì. Dèni nøngmaq gø Galati svng rì dø mø̀ílv́m rvtnø dvzaqshì ràe. Dè svng shvngøt we chutchv́ng mòngkà tá lún yv̀ngshà we mvshǿl we rì kèní nøngmaq kadø gø màshǿlshìlv́m nøngmaq shvdøngshì ràe. Yesu Kristu svng jø̀ngjǿng ngà ang nø ngà chv́ng kàngpè íe wa nø ká mì we kv́mnøt yalòng nø Gvray Gvsvng í gǿrv̀m wedø kv́m we gǿrv̀m dvpvt gvzá vháng we gvzá vpǿ we cunò we íe. We nøngmaq nø welòng kv́mnøt taq dè lvpat shvngbe dètiq lvpat shvngbe nø welòng taq vrv̄ngshì nø nøngmaq nø Gvray dang taq dvtéshì rà we íe. Walòng dvshat mvyǿnge. Dèyaq gø yv́ng lànglv́m íe. Nvpni yaq gø rá dvtut mvshǿl lòng tálv́m we shvngbe svng pàmvrà.